بعدٚ سبتٚ روز، اولی روزٚ هفته کی یکشنبه بو، خروس‌خوأنٚ موقع مریمٚ مجدلیه و اویتأ مریم بوشوییدی قبرَ بیدینید. ایدفعه‌یی ایتأ زیمین‌لرزه‌یٚ شدید بمو، چونکی خوداوندٚ فرشته آسمانٚ جا نازلَ بوسته. بزین بوشو قبرٚ سر، سنگَ گرده ایتأ کنار و اونٚ رو بینیشته. او فرشته دیم برق زه‌یی و اونٚ لیباس ورفٚ مأنستن سیفید بو. وختی نیگهبانأن اونَ بیده‌ییدی، ترسٚ جا بپرکستیدی و مرده‌یأنٚ مأنستن بوبوستیدی. بزین فرشته زنأکأنَ بوگفته: نوا ترسئنید. دأنم کی عیسی دونبال گردیدی کی مصلوب بوبوسته‌بو. اون ایه نیسه، چونکی هطو کی بفرمأسته‌بو، رستاخیز بوکوده. بأیید جایی کی اون خوفته‌بو بیدینید. بزین بی معطلی بیشید و اونٚ شاگردأنَ بیگید کی اون جٚه دونیایٚ مرده‌یأن ویریشته و شیمی جا جلوتر شه جلیل و اویه اونَ دینیدی. هسه شمره گفتن دره. پس زنأکأن ترس و شوق و ذوقٚ زیادی امرأ بی معطلی قبرٚ جا بیرون بوشوییدی و بودوبوستیدی تا او ایتفاقَ شاگردأنَ بیگید. ایدفعه‌یی عیسی اوشأنٚ امرأ رو در رو بوبوسته و بوگفته: سلام بر شومأن. زنأکأن جلو بموییدی، بکفتیدی اونٚ پا جیر و اونَ پرستش بوکودیدی. او وخت عیسی اوشأنَ بفرمأسته: نوا ترسئنید. بیشید و می برأرأنَ بیگید کی راه دکفید بیشید جلیل. اویه مره دینیدی. وختی کی زنأکأن راه دورون ایسه‌بید، بعضی جٚه نیگهبانأن بوشوییدی شهر و تومامٚ ماجرایَ سرأنٚ کاهنأنٚ ره گزارش بدییدی. اوشأنم بعدٚ انکی قومٚ پیله کسأنٚ امرأ مشورت بوکودیدی، سربازأنَ پولٚ زیادی فدییدی و بوگفتیدی: مردومَ بیگید کی وختی کی امأن خوفته‌بیم، اونٚ شاگردأن شبانه بموییدی و اونٚ جسدَ بودوزدأنه‌ییدی. و اگر ا خبر والی گوش فأرسه، امأن خودمأن اونَ راضی کونیم تا شمره مشکل پیش نأیه. بزین سربازأن پولَ فیگیفتیدی و هوطویی کی اوشأنَ بوگفته‌بید انجام بدییدی. و ا داستأن تا به امروز یهودیأنٚ میأن شایع ایسه. او 11تأ شاگرد بوشوییدی جلیل، او کوهٚ جور کی عیسی اوشأنَ بفرمأسته‌بو. وختی عیسایَ اویه بیده‌ییدی، اونَ پرستش بوکودیدی، ولی بعضی‌یأنم شک بوکودیدی. بزین عیسی اوشأنٚ ورجه بمو بفرمأسته: تومامی‌یٚ قدرت آسمان و زیمینٚ سر مره بیسپرده بوبوسته. پس بیشید و تومامٚ قومأنَ شاگرد چأکونید و اوشأنَ پئر، پسر و روح‌القدسٚ نامٚ امرأ تعمید بدید و اوشأنَ تعلیم بدید کی هر اونچی کی شمره فرمان بدم بجا بأورید. و بدأنید کی من هر روزه تا آخرٚ ا دونیا شیمی امرأ ایسم.